Tiya nai to. Ódiya mas cúdu. Añáttu tuçe guçe 5000 tiya suço. Abar ki mal ekká leniya? Mal hozo nai na. Bekkún Allai buli, bekkún Allai buli. Engori zor ka sagnor hono hobo. Aijja tin sair din zor der de. Oyo bái, aijja beci zor der. Endilla zor. Ó balle. Hare ho zor. Ham horoso goi no fare, fuagguattu ocuk buli hor. Beinna duwa soilo ani no farillam. Beinna soilo ani no faro. Ó bái, illa zor ma tuñí zaiba hoçé? Zor beci no na hon, hoçé zaiba? Bou bad de no hon obo. Futunimma. Ó Futunimma. Ibare bát uddo no dibe ya. Bát no dibo bái tuáñre. Tuñí tiyañ no hamaile, ham ó gori no haile zor maze, tuáñre Futunimmaye bát der niya. Ó Futunimma. Ji. Duwa bát ana san alla. Buk lagge, beinno bát no hái. Bát. Futunimma, eh? Sami sakka lagi de bát ai dóre dekó ne. Ó bái, tuáñr hal kolom bát nai bái, ó bái, bát nai. Cúdu bát nai gari bát re. Ere tarhari nai. Bazar nai. Tai salon din guri bát diyo. E bái. Tarhari nai, salon nai, en nai, ella hoddon ne. Salon kilo bát dibo de, te tuáñr bát decile, don lore sulat di bát diba lade ri, ella kano ho. Accá, engori hono guriba, añí tiya loi. Bazarot zaiyóre bála noki ki mas uiththé saiyóre loi aiba. Bazarot zaiyóre ekku dhoóñr mas loi aiba. Ó Allah, bou e to beci cúndor acting goijjé to. Mas. Añí tolla tiya loi. Dukkór hotá hare buzaitam? Dukkór hotá hare buzaibo bái? E fitibir maze dukkór hotá buzé de endilla manúc nai. Buijjó né? Tuáñr dahá tañí tañí tam oboicce añí fúntam tuáñr hotá gán. Hoói no fari añí, binnoi de añí gúmot accílam de, yói de tui uçíyore hoçé giyói de. Fonnán no zaiyóre de yói de no? Fonnán no zaiyóre giyói, fonnán dat. Hoçé luwa giyói de na? Oke, tiya hoçé giyé? Tiya hoçé giyé de, tiya nai to? Falaiye. Tiya hoçé giyói? Tiya mari diye. Ó, e loire naki zuagat giyó no ba. Dui din or bad. Ki hoó sóri? E tiya nai to? Añí nonno tiya raikki de. Tiya tuaca uçí nole tor dara báñgi. Fiça hábi hára tiya tuaca. Ó, Allah re, fua bái gujjo de bodiya. Añárattú endilla góror maze bout ói táke duwa. Endilla tiya góror maze raké. Tui tiya rakí baade tiya inde asé fuainde suri gorí féla, suri gorí mari de. Tui yián Allah buli gorí itará ki fúijje de yiánore mani buzái dito saiyé duwa. Ói cúndor óiye. Ó kualor duk re duk. Eén uggúa tiya hamai no fare, déçe saá saiyé tiya un loi giyé bóle. Bafor acting ó cúndor óiye to. Baf ma hár, baf ma ókkol endilla hoó diri. Tiya hamai no fare, yar tiya gún ito loi giyé, hoón locan dikko diri. Bajet beça 5000 tiya asé. Somosya nai beça, bajet 5000 tiya. Iya, tiya 5000 tiya bajet loi re. Kalar gudi. Ham céc, in loi re. Zaibi de, maribí de. 5 lak tiya tuli faribi de dó asé beça. Ki hoós? Toi rati illa tula de só. 5000 tiya óile 5 lak tuli faribo hoódde. Buddí de de buddí. Kala hollai. Beça, añár bor bái beça, ki gorilla cúdu 5 lak kori ana fade direct. Ki gorilla? Ek second. Ui, kini gorilla loba hoódde. Ó, baze endilla duka di fare de. Hé? Ó, jokkole de de duka, sóna. Te ele ele to ate 5000 tiya abar goto foóru 3 lak tiya giyé de horim mazan na cúdu ki gorilla. Ita ari giyé din din edde. E, ki nam boli ho? Uda ari giyé din din no, to faiye de hote inno ho. 5 lak tiya, 5 lak tiya. Aye, 15 tiya, 5 lak tiya aigiyé diya. Ui, sit. Ekka ulle giyé diya. Na, gorilla 5 lak giyé de. Cúndor, ete tarar acting beci bála óiye. Aró bála faille to bála. Saya nole, bodde ki mal ekka leniya? Mal hodo nai nos? 5000 tiya asé uçá bajet. 5000 tiya bajet asé. Ham gori di, un arai di. Arai fela bodi ai. Tiya arai marai era aicchó ya. Mata, mata di di ore. Engori aiyé de re manci, tiya arai ore. Kualot ke dun dukiya fua ibare loi re ya. Tor kualot ma duk no óibo ne? Ar tor fuaye to no buzot de. Ma bafor acting ó háitte, fuar acting ó háitte to. Toi, ya dukkói hoin loi zargói soóna. Ama ki óiye dé? Yiántu emotionally singaiccí ya. Ya fua ya añára er górot aiccé, sairé mikká añáre félai bodiyá. Thiañyó céc, bafó céc. Battú ki óiye dé? Tor abba mori giyói, tor abba duniyait mazé nái. Ó, etón baade fuattú ehásas óibo, mane ki? Tán fai fán óiye fuaye. Mani, thiañ añáre félai, baforé añáre félai dé yián, ya buzí faribó dé yián. Bekkún Allai buli, bekkún Allai. Bekkún fualla buli óiye dé, fuaye zuwa kéla félai, thiañ añáre félai, etó bafottú biyaram. Tóile iín olla buli ki óigiyoi, fuattú ocánti góligiyoi, ya buzí faribó wa. Hás gorí itará ziín bidiyó banaiyé, beci cúndor laiggé añáttuno. Añáttun gom gorí añár cenelcé saiyó. Ar itará eilla bála bála nathok ókkol goríbo, yiántu ziyán fusthát dahá zará, yián itarár cenel. Toi onoráttu zetará añárár viewers asó, itarár cenelor mazé zaiyóre sai faribá, bála bála nathok ókkol banaibó añárár nam goríyoré. Toi añára e tákit fari itarár mati saiban dir onorá. Aijjar bidiyó de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.